ބިސްމިއްލާހި ރަޙްމާނި ރަޙީމް. އެންމެހާ ޙަމްދު ސަނާ ޙައްޤުވެގެންވަނީ ޢާލަމްތަކުގެ ވެރި މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް. ޞަލަވާތާއި ސަލާމް ލެއްވުން އެދި ދުޢާކުރަނީ މި އުއްމަތުގެ މާތް ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް. އަދި މި ޞަލަވާތުގަ އެކަލޭގެފާނުގެ އިތުރު އާލުންނާ މިތުރު އަޞްޙާބުން ޝާމިލް ކުރަން. އިންސާފުވެރި ފަނޑިޔާރުން، ވަޑައިގެން ތިއްބެވި އެންމެހާ ޙާޟިރީން، އަޅުގަނޑުގެ އެކުވެރި ކިޔަވާ ކުދިން. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތު. ބައްލަވާލައްވާ އަޅުގަނޑުގެ ފަހަތުން މި ފެންނަ ތަސްވީރުން ފެންނަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަވަންތަ ދިވެހި ކާބަފައިން، އަމިއްލަވަންތަ މަސައްކަތްތެރިން. އަޅުގަނޑުމެން ރުކުން ރާބާލާ ހަކުރު ހަދާ އުޅުނީ އަމިއްލަވަންތަކަމާއެކު. އަޅުގަނޑުމެން މަސް ބާނާ އުޅުނީ އަމިއްލަވަންތަކަމާއެކު. މި މަސްތައް ކައްކާ ހިއްކާ ހެދީ އަމިއްލަވަންތަކަމާއެކު. އެހެން ގައުމުތަކަށް މި މަސްތައް ވިއްކީ އަމިއްލަވަންތަކަމާއެކު. އަޅުގަނޑުމެން ގެތައް ފަރުމާކޮށް ގެންގުޅުނީ އަމިއްލަވަންތަ އުކުޅުތަކެއް. އަޅުގަނޑުމެން ބޮލި ހިލާ އުޅުނީ އަމިއްލަވަންތަކަމާއެކު. އަޅުގަނޑުމެން ގެންގުޅުނީ އަމިއްލަ ބަހެއް، އަމިއްލަ އަދަބިއްޔާތެއް، އަމިއްލަ ސަގާފަތެއް. އާދެ، އަޅުގަނޑަކީ ފަޚުރުވެރި އަމިއްލަ ފަސްގަނޑެއްގަ މިހާރު މިތާ ހުރެގެން ވާހަކަދައްކާ ކުއްޖެއް. އަޅުގަނޑު މި މުހާތަބް ކުރަނީ ފަޚުރުވެރި އަމިއްލަ ފަސްގަނޑަކަށް ނިސްބަތްވާ ރައްޔިތުންނަށް. އާދެ، މިއަދު އަޅުގަނޑު އިންސާފު ކުރަން ހަމަޖެހިފާ މައުޟޫޢަކީ އަމިއްލަވަންތަކަން ނުގެއްލޭ ގޮތަށް ދިވެހި މަސައްކަތްތެރިކަން ތަރައްގީ ކުރެވިދާނެއޭ މި މައުޟޫޢު. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަވަންތަކަން މަސައްކަތްތެރިކަމުން އެންމެ ފުރިހަމަ ދައްކުވާދޭ ލާމަސީލު މިސާލަކީ އަޅުގަނޑުމެން ކާބަފައިންގެ ކިއްސަރު ވަޑާމްގެ ފަންނިއްޔާތު. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ބަނދެއުޅުން އޮޑިދޯނި ފަހަރުތަކީ އެހެން އެއްވެސް ގައުމަކަށް ނުފެންނަ ފަދަ އަމިއްލަވަންތަ ފަންނުތަކެއް. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހާއްސަ ފަންނުތަކެއް. ނަމަވެސް މިފަދަ ފަންނުތައް ކިހިނެއްތޯ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ދިރުވާ އާލާކުރާނީ؟ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން އޮޑިދޯނި ފަހަރު ބަންނަނީ ލަކުޑިނެއް ނޫން. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން އޮޑި ބަންނަނީ ފައިބަރުން. އެކަމަކު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޭރުގަ ބޭނުންކުރުން ފަރުމާތައް އަދިވެސް ފައިބަރުގަ ބޭނުންކުރެވިދާނެ. ގެންގުޅުން އުކުޅުތައް ބޭނުންކުރެވިދާނެ. އާދެ، މިގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަމިއްލަވަންތަކަން ނުގެއްލޭ ގޮތަށް ދިވެހި މަސައްކަތްތެރިކަން ތަރައްގީ ކުރެވިދާނެ. ފައިބަރު ބޭނުންކޮށްގެން، އަޅުގަނޑުމެން ކާބަފައިން ބޭނުންކުރި އުކުޅުތައް ބޭނުންކޮށްގެން ތަރައްގީ ކުރެވިދާނެ. އަޅުގަނޑު އެބައޮތް ތިޔަ ބޭފުޅުންނަށް ދައްކާލަން ބޭނުންވާ ލާމަސީލު މިސާލެއް. ބައްލަވާލައްވާ ކޮކޯ ބީޗުން ފެންނަ، ކޮކޯ ބީޗް ރިސޯޓުން ފެންނަ ގެތަކުގެ ފަރުމާތަކަށް. މީގެ ކޮންމެ ކޮޓަރިއެއް ފަރުމާކޮށްފަ ހުންނަނީ ދިވެހި މަސްއޮޑިއެއްގެ ސިފައިގަ. އާދެ، އެ ގެތަކަށް ވަދުމުން އަޅުގަނޑުމެން ގެންދޭ މާޒީގެ ތެރެއަށް. އަޅުގަނޑުމެންގެ ކާބަފައިން އޮޑިދޯނި ފަހަރު ބަނދެ އުޅުން ގޮތް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެންދޭ. މި ދޯނިފަހަރުތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނުދުއްވުނަސް، އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަވަންތަ މަސައްކަތްތެރިކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެންދޭ. ރިޔާ ނަގާފަ ހުންނަ ގޮތާ އެތާގަ ދޯނިފަހަރުތައް ބަނދެ އުޅުން ގޮތް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެންދޭ. އާދެ، މިގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަމިއްލަވަންތަކަން ނުގެއްލޭ ގޮތަށް ދިވެހި މަސައްކަތްތެރިކަން ތަރައްގީ ކުރެވިދާނެ. އަނެއްކާވެސް އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަން އޮތީ ރިސޯޓެއްގެ މިސާލެއް. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިންނަކީ ގެއަޅާ އުޅުމުގަ ވެސް ވަރަށް އަމިއްލަވަންތަ ގޮތްތަކެއް ގެންގުޅުއްވި ބައެއް، ގެންގުޅުން ބައެއް. ބައްލަވާލައްވާ މިއަދުވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި ރާއްޖޭން ފެންނަން ހުރި މިސްކިތްތަކަށް. ބައްލަވާލައްވާ ހުކުރު މިސްކިތަށް. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން ދަނީ ގަލު ވަޑާމްގެ އެންމެ ފުރިހަމަ ނަމޫނާ މިސާލުތައް، ހިރިގަލު ވަޑާމްގެ ފުރިހަމަ ލާމަސީލު މިސާލު. މިފަދަ ފަރުމާތަކީ އެހެން އެއްވެސް ގައުމަކުން ފެންނަން ނެތް އަމިއްލަވަންތަ ފަރުމާތަކެއް. މީޗި އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ޖެހޭ ދިރުވާ އާލާކުރަން. ނަމަވެސް ކިހިނެއްތޯ މިކަންތައް ކުރެވޭނެ؟ ބައްލަވާލައްވާ ރީތި ބީޗް ރިސޯޓްގަ ކޮޓަރިތަކަށް. މީގެ ކޮންމެ ކޮޓަރިއެއްގެ ބޭރުގަ ހުންނާނީ ފޮފަ ނަގާ ޖަރީކޮށްފަ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ހުކުރު މިސްކިތުން ފެންނަން ހުންނަ ފަރުމާތައް މި ރިސޯޓްތަކުން ވެސް އެބަ ފެނޭ. ފަތުރުވެރިންނަށް ދައްކާލެވޭ. އާދެ، އަޅުގަނޑު ނުބުނަން އިނގޭތޯ އަޅުގަނޑުމެން ކުރީގަ ގެއަޅާ އުޅުން ގޮތަށް ދަނޑިފަނުން ގެއަޅަންވީ ކިޔޭ. ތަރައްގީ ކުރަން އަޅުގަނޑުމެން ގެއަޅަންވީ. އެކަމަކުވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަވަންތަކަން ދައްކުވާދޭ ގޮތަށް. މިގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަމިއްލަވަންތަކަން ނުގެއްލޭ ގޮތަށް ދިވެހި މަސައްކަތްތެރިކަން ތަރައްގީ ކުރެވިދާނެ. ދެން ބައްލަވާލައްވާ އަޅުގަނޑުމެންގެ ކާބަފައިން ބޮޑު މައުލޫދު ކިޔާ އުޅުން ހަރުގެތަކަށް. މަތީގަ ސަތަރި ނަގާގެން ހަދާފަ ހުންނަ ފުރާޅުތަކެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން ދަނީ. މިވެސް އަޅުގަނޑުމެންގެ ގިނަ ރިސޯޓްތަކުން މިއަދު ފެންނަ މަންޒަރެއް އިނގޭތޯ. ގިނަ ރިސޯޓްތަކުގެ ފުރާޅުތައް ހުންނާނެ މިގޮތުގަ ޖަރީ ކޮށްފަ، ފަރުމާ ކޮށްފަ. މީވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަމިއްލަވަންތަކަން ނުގެއްލޭ ގޮތަށް ދިވެހި މަސައްކަތްތެރިކަން ދައްކުވާ ދެވޭ ގޮތެއް ތަރައްގީ ކުރުމާ އެކީ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަވަންތަކަން ދައްކުވާދޭ އެއްކަމަކީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ކާބަފައިން ވިޔެއުޅުނު ކުނާތަކުން. ނަމަވެސް މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ތަރައްގީ އެޕާޓްމަންޓްތަކެއްގަ އުޅޭއިރުގަ، ޕާކޭ ޖަހާފަ ކާޕެޓް އަޅާފަ ހުންނަ އެޕާޓްމަންޓްތަކެއްގަ އުޅޭއިރުގަ، ކޮބާތޯ ކުނާގެ ބޭނުމަކީ؟ އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑުމެން މި މަސައްކަތްތެރިކަން ދޫކޮށްލަންވީތޯ؟ ނޫން. އާދެ، މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަ ޒުވާން ފަންނުވެރިންގެ މަސައްކަތްތަކަށް ބައްލަވާލައްވާ. ޓީޝާޓްތަކުގަ ލިޔެލާ ޖަހާފަ ހުންނަ ފަންނުތަކާ، ކުނާ ވިޔުމުގެ ފަންނުތައް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނޭ ޕްރިންޓްކޮށްފަ ފަތުރުވެރިންނަށް ވިއްކާ މަންޒަރު. މިގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަމިއްލަވަންތަ ފަރުމާތައް ފަތުރުވެރިންނަށް ދައްކާލެވޭ، ތަރައްގީ ކުރެވޭ، އަމިއްލަވަންތަކަން ނުގެއްލޭ ގޮތަށް ދިވެހި މަސައްކަތްތެރިކަން ތަރައްގީ ކުރެވޭ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަ ބ. ތުޅާދޫއިން ފެންނަ ލިޔެލާ ޖެހުމުގެ ފަންނަކީ ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހި ރާއްޖެއަށް ވަރަށް ވެސް ހާއްސަ ފަންނިޔާތެއް އިނގޭތޯ. އެހެން އެއްވެސް ގައުމަކުން ނުފެންނަ ހާއްސަ ފަންނިޔާތެއް. މިވެސް، މި މަސައްކަތް ވެސް އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ޖެހޭ ދިރުވާ އާލާކުރަން. އެކަން ނަމަވެސް، އޭރުގަ ބޭނުންކުރި މަލާފަތްތަކީ މިއަދު އަޅުގަނޑު ބޭނުންކުރާ ސާމާނެއް ނޫން. އެހެންކަމުން ކޯޗެއްގަތޯ ލިޔެލާ ޖަހާނީ؟ ކޯޗެއްގަތޯ ލިޔެލާ ޖަހަގެން ފަތުރުވެރިންނަށް ދައްކާލާނީ؟ މިކަމުގެ ވެސް ހައްލު ދިވެހި ފަންނުވެރިން ވަނީ ދައްކާފަ. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިއަދު ފެނޭ ގަލަންތަކުގަޔާ ތަޅުދަނޑީގެ ފޫތަކުގަ ލިޔެލާ ޖަހާފަ ހުންނަ މަންޒަރު. މިތަކެތި ފަތުރުވެރިންނަށް ވިއްކާ މަންޒަރު. މިގޮތުގަ ދިވެހި މަސައްކަތްތެރިކަން ދިރުވާ އާލާކުރާ މަންޒަރު. ދެން ބައްލަވާލައްވާ، އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހި ރާއްޖެ ބޭރުގެ ދައުލަތުންނަށް ފޮނުވާ ފަތްކޮޅު ވެސް ހުންނަނީ އެ ބ. ތުޅާދޫއިން ލިޔެލާ ޖަހާ ފަރުމާ ކޮށްފަ. އާދެ، މިގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދިވެހި މަސައްކަތްތެރިކަން ތަރައްގީ ކުރެވޭ. ތަރައްގީ ކުރުމާ އެއްކޮށް، އަމިއްލަވަންތަކަން ނުގެއްލޭ ގޮތަށް ދިރުވާ އާލާ ކުރެވޭ. މި އިނގޭތޯ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާ އަމިއްލަވަންތަކަން ނުގެއްލޭ ގޮތަށް ދިވެހި މަސައްކަތްތެރިކަން ތަރައްގީ ކުރުމަކީ. ނިންމާލަމުން އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަން އޮތީ، އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ނެތޭ ބުނެވޭކަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ މަސައްކަތްތެރިކަމަކީ، ކުރީގެ މަސައްކަތެކޭ، އަޅުގަނޑުމެން ދޫކޮށްލަންވީއެކޭ. އަޅުގަނޑުމެން މިއަދު ކޮންމެ ދުވަހަކުވެސް މި ދައްކަނީ، އަމިއްލަވަންތަކަން ނުގެއްލޭ ގޮތަށް ދިވެހި މަސައްކަތްތެރިކަން ތަރައްގީ ކުރެވޭނެ ގޮތްތައް. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން އޮޑިދޯނިފަހަރު ބަނދެ އުޅުމުގަ އިހުގެ އުކުޅުތައް ގެންގުޅުން ކަމުގަ ވިޔަސް، ރިސޯޓްތަކުން ފެންނަ ކޮޓަރިތަކުގަ އަޅުގަނޑުމެން އިހުގަ ގެއަޅާ އުޅުން ގޮތުގެ ލާމަސީލު މިސާލުތައް ދައްކާލުން ކަމުގަ ވިޔަސް، ޓީޝާޓްތަކުގަ ލިޔެލާ ޖެހުމުގެ ކުނާ ވިޔުމުގެ ފަންނުތައް ދައްކާލުން ކަމުގަ ވިޔަސް، ނޫނީ އަޅުގަނޑުމެން ބޭރަށް ފޮނުވާ ފަތްކޮޅުތަކުގަ ލިޔެލާ ޖަހާގެން ފޮނުވި ކަމުގަ ވިޔަސް އަޅުގަނޑުމެން އަމިއްލަ މަސައްކަތްތެރިކަން ދައްކުވާލެވޭ. އެހެންކަމުން އަޅުގަނޑުގެ އުއްމީދަކީ ކުރިއަށް އޮތްތާގަސް އަޅުގަނޑުމެންގެ އަމިއްލަ މަސައްކަތްތެރިކަން ދިވެހި ރާއްޖެއިން ފެނިގެން ދިޔުން. وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.